Situé à environ 6 kilomètres de la commune rurale de Falmey, sur la route nationale numéro 35 reliant Gaya à Margou-Béné, le village de Saboula compte parmi les localités historiques du département. Fort d'une population estimée à plus de 7000 habitants, il bénéficie également d'une importante diaspora établie dans plusieurs villes du pays et de la sous-région, notamment à Agadez, Niamey, Lomé et Cotonou. Plusieurs de ses ressortissants occupent des postes de responsabilité, à l'image du président du Haut Conseil des Nigériens au Bénin. Constitue également un espace de coexistence harmonieuse où plusieurs communautés ethniques vivaient en parfaite symbiose dans un esprit de fraternité, de solidarité et de respect mutuel. Riche d'une histoire vieille de plus de 2 siècles, Saboula se distingue par son patrimoine culturel, la diversité de sa population et son célèbre puits traditionnel âgé de plus de 200 ans, qui demeure l'un des symboles du village et un précieux héritage transmis de génération en génération. Dayo wo day, a maana, nga no ga ci dottijo fo no go no kaŋ gonda nga kali. A gonda kalo nango, a ize wayboro ize fo ga a banda. Ize wayboro izo din ne a hẽ hari se. Kaŋ a hẽ hari se, albora na fansi, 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 a du haro din a se. To, kaŋ a du haro din, lokaco din kwaara me da me da, boro kulu ne no i ga hari haŋ. Manti ba ne, manti danga day iri wo, ay bayray ra day, ay bumbo bayray ra day kaŋ kwaara me a me ne no i ga hari haŋ. Ay bumbo ba, manti yaadin dayo wo sohõ. Wallaahi, ay si hin ka jiiri ci kaŋ ka ne ya-cine. Amma jiiri 200 wo a ga te, wala a ma bisa yaadin. Kwaara ya haray no, kwaara jine no. Kaŋ kwaara jine no-din go bara kaŋ i tunandi no-din, ga ti danga i ka nango. I ne kwaaro wo, han kaŋ hane i ka ne, i ne kaw koy ɲa. A hanji han kaŋ i ka, a hayyaŋ han no, a to kaŋ i go ka nango no nga wo hay. To, ka no dayo din fansi waybora se, a na fansi a se, nga day no borey mo na a haw da bundo wo. Amma wallaahi kwaaro me a me waati no a ga no i ga goro. Waato din ga Alhaji da wane day fo te, banda boŋ kaŋ se i ga ne a na te sima day, kaŋ se i ga ne Baata Bule. Te day hinka ga, waato din ga a na day fo fansi ya haray, habu taray, habu to jarga din. Nga mo bundu day fo te no-din day, Alhaji da na sima dayo din te kaŋ se i ga ne Baata Bule. Zanga ne wo maayo. Ne Baata Funzan no i ga ne se ni se. Baata Funzan maana dayo beera se day danga day boro hari kaŋ a ga kande. Sohõ dayo waati din, d'i na yooji, tondi fo go ganda, tondo din. Tondo din no i dake mwa din, mwa din boŋ. To, a ga nango kulu bambari ka te hari. Amma tondo din no i dake a boŋ. Ba iri go ga a yaasi sohõ, iri si to tondo ga. Da boro na yaasi, da iri to tondo din ga mo, i ga ne i ma fay d'a. Da i na yaasi kulu a ga nango kulu ŋwa. Zama ba bi fo kaŋ iri din nooru no ay se, saadin i mana hayey wo te. A ga ay se foto, a ga ay se ay na sambu. I mana hayey wo te, saadin i ne ay ma a sambu. Kaŋ i na daŋ nangu me da me da na haro kaŋ i go ya soka. Boro fooyaŋ ne gondi go a ra, amma a si koy boro kulu do. Gondo a si koy boro kulu do ya-cine, amma a go a ra. Ba i ga a yaaso, a ga lamba, boro si di a. Amma a si bay kulu no ma bay ka nama wala a ma fatta ka boro fo hindurandi. Dayo mana bay ka boro kulu wi. Dayo mana bay ka boro fo wi, ba ce fo. Ok, masha Allah. Amma yu fo bay ka goro ne, zama karra no nango ra. Nango kulu karra no, ni har me a me. To, karra din, nga no na waybora din kaŋ se i ga ne, Isa Doogo wayme no, kaŋ se i ga ne Lumbata. Nga nda Fuma koy nda Fati. Fati yaŋo kaŋ ci boro yaŋ ba, yaŋo din, taway din yaŋ. Ngey no go wandiyo yaŋ. To, wayboro izo din ga bandi, i go karra dobo ceeci, ceeci, kala i koy ka tuku yu zugula din ga. Ngey go zuru, i fatta, koy caani nga ga zuru, haya no dika ka zeeri, ifo no i ga ne, karra, ma kaŋ no. To, yuwo tun borey ga ya-cine, ɲaŋo wo folla tun no-din. Ay go ga di ɲaŋo, ay bumbo go ga goy. A na sambu, a na dogali ya-cine. A go ga yeeri banda ra, kala a konda. A to ka konda fu no a te ga si. Da manti nga wo bay kulu no, dayo mana bay ka wi no. Amma dayo kwaaro me a me a ga no i ga. Au fil des générations, Saboula s'est illustré comme une terre de savoir islamique et d'échanges commerciaux. La localité a vu naître de nombreux marabouts et opérateurs économiques de renommée qui ont contribué à son rayonnement à travers le pays et au-delà de ses frontières. Parmi les figures emblématiques du village figurent le feu Alhaji Hassoumi Kaina, feu Alhaji Bonkano, feu Alhaji Hima et Alhaji Hassoumi dit Gros. Grâce à leur réussite dans les affaires et à leur engagement au service de la communauté, ils ont laissé une empreinte durable de l'histoire économique de la localité. Sur le plan coutumier, Saboula a connu plusieurs chefs de village, notamment Abdoulaye, Tamou, Koize et Boureima. Leur leadership a contribué à la prévention des valeurs ancestrales, au renforcement de la cohésion sociale et à la stabilité de la communauté. Ni sinda réseau. Yaadin ga Irkoy zikiriyaŋ, Irkoy fillayaŋ, nga no ti wo kaŋ ga ni bina dabu ka ye Jalla Jalaaluhu ga. Allahu tabaaraka wa taala ne: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Borey kaŋ yaŋ cimandi Irkoy tabaaraka wa taala, biney ga duka, i ga dajje da Irkoy tabaaraka wa taala fillayaŋ. Wa faham da Irkoy fillayaŋ no bine ga hin ka dajje nda. Duure, kaani kulu kaŋ boro du, wallaahi da manti Irkoy fillayaŋ no, Irkoy garaŋ no go ni se a ra, to ni bine lakkalo ga tunu, ni ga du haŋ kaŋ se faransey ga ne souci, lakkal tunay, da bine sanni, ni ga kani nda, ni ga tunu nda. Haŋ kaŋ ga a nafa ga ti, ma Irkoy tabaaraka wa ta'ala, ma Irkoy zikir. Annabi cimsi nda feeji hinka, feeji gaaru hinka, kaŋ yaŋ ga kwaaray. Amlahayni, a gonda maana hinka, boro yaŋ ne kwaaray kaŋ gonda biiri-biiri yaŋ, sanda meyo ga bi, cey ga bi, moyzey do haray ga bi. Afooyaŋ mo ne, hã'a, kwaaray day no fal-fal, zama amlahayni wo, i ga a lasaabu alman kwaaray fal-fal, wala wo kaŋ gonda biiri tombi-tombey din. Aqranayni, kaŋ yaŋ mo gonda hilli, maana i je gumo, i gonda hilliyaŋ. الله أكبر. Ɲa-ka-fo-siney, iri lokaci suubananta wo ra, wo kaŋ iri ba iri ma care mo hayandi nda, iri ma toonandi iri ɲa-ka-fo-siney kulu marganta ga, misa no kaŋ ga hagu nda iri bora kulu marganta, iri ma kookari ga tabbat a boŋ, kaŋ ga ti da hanney. Iri m'i day boryandi. Iri m'i day boryandi iri wane baafuna ra. Hunkuna iri alsilaamey, kaŋ yaŋ beero kaŋ iri te, nga ga ti da hanney, ngey no si borey se. Kaŋ iri ne go sito albarkanta wo boŋ, sito kaŋ ga te Ittihadu Tullab Malanville wane sito boŋ. Iri ga borey fo nda goy, iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, a day ma iri margu gomni ra, a ma sito mo te sito albarkante. Wo kaŋ boŋ iri ga ba iri ma care fongandi, nga ga ti zankey wane tarbiya yaŋo. Iri ga bay hakiika, danga mate kaŋ Hawsancey ga ne, hunkuna zankey ngey ga ti suba dottijey. To, wo-din ma ga se, ɲa-ka-fo-siney, a ga hima nda iri ma kula nda zankey wane tarbiya. Zankey tarbiya yaŋo mo, a ga te no kaŋ iri ma kookari hay kulu kaŋ ga ti addiina misa, iri ma kookari ka zankey dondonandi nd'a. A ciya jingar no, a ciya zakka no, a ciya meehaw no, da hay kulu kaŋ ga hima nda day, i ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala misa yaŋ no kaŋ a na waajibandi borey ga. Yaadin no a ciya day, wane day bumbo ma du ka mooruyaŋo do haray, i ma mooru zaytaray, i ma mooru zina, i ma mooru nda hay kulu kaŋ ga bortaray ziibandi. L'activité économique de la localité repose essentiellement sur l'agriculture, l'élevage, la pêche et l'artisanat. Ainsi, le marché hebdomadaire de Saboula, reconnu comme l'un des plus importants de la zone, constitue un véritable carrefour d'échange, réputé pour l'abondance et la diversité des produits qui sont commercialisés. Il attire chaque semaine commerçants, producteurs et acheteurs venus de plusieurs localités environnantes, faisant de Saboula un pôle commercial incontournable dans le département de Falmey. Habo sinjiyaŋo, maygari fo go kwaara kaŋ se i ga ne Baawo Baaba. Nga ka day ga kwaara maygari sintina. A mana te kala jiiri 33. Bumba Kayna boro no. Nga no na kwaara may jiiri 32, maygari sintina no. I ne i ga habo te a waate, a ne wallahi i si habo te zama cafartaray no a kande a kwaara ra. Kaŋ a ne a kande cafartaray din, borey te hay kulu, a ne wallahi a si te. I ne Bumba Kayna koyzey din do no i ga sinji habo. To, lokaco din borey mana hayo kala albora te ga si. Kaŋ albora koyyaŋo banda, alboro fo go no kaŋ se i ga ne Baaba Le, Baaba Adamu. Nga no lokaco dottija. Kaŋ i na daŋ, i ne boro hinza fo ka, i ne ngey ga ba habu. A ne wallahi i si habo sinji. Dottija din mo. Nga wo manci maygari no. A ne wallahi habo si a sinji, leelayze no. Adamu boro Baaba Le Baaba. A ne wallahi i si habo sinji. Kaŋ a ne i si habo te din, a bumbo kayne, kaŋ se i ga ne Burayma. Burayma, bora kaŋ ga day Taayo Fatta kaŋ na Kaylu yaŋ hay. Burayma nda Billim ganda kayna fo, Billim kayno din. Da Bayo baaba, Bayo baaba ga ci Tombo koy ɲa baaba. Tombo koy kaŋ si na bi fo, ɲaŋo baaba. Boro hinzo wo no mollo ga tun ne i koy Saayi. I ne habo no ngey ga ba. I ne zanka, Irkoy day ma albarka daŋ a ga. Hay kulu si kwaara te faada da manci habo. Amma i man ci kwaara dottijey se. I koy, i na habo, i ne i ma ci zaari kaŋ i ga ba, i ne han beeri no ngey ga ba. Jumma hane. Han beero din i na habo i na sambu, i ye ka kwaara. Kaŋ i ka i mana salaŋ dottijo kulu. I furo ngey muraadu ra. Sur le plan sanitaire, le village dispose d'un centre de santé intégré de type 1, assure les soins de santé de base aux populations. Ce centre, construit et équipé par feu Alhaji Hassoumi Kaina dans les années 2000, est aujourd'hui dirigé par un major, assisté par trois bénévoles qui contribuent quotidiennement à la prise en charge des patients et à la promotion de la santé communautaire. Comme vous voyez, notre CSI, c'est un CSI qui a une population de 10 109 habitants. Elle couvre 12 villages. Et nous avons des centres de vaccination en foraine qui sont au nombre de cinq. Donc, et elle est limitée au nord par le CSI de Kotaki, à l'est par le CSI de Kossey, à l'ouest par le CSI de Bouboué et au sud. Et comme vous voyez, nous sommes un CSI de type 1, occupé par un seul agent. Et heureusement, nous avons trois bénévoles qui sont là en train de nous aider. En matière d'infrastructures sociales et religieuses, Saboula dispose de plusieurs établissements scolaires ainsi que plusieurs mosquées servant de cadre aux prières quotidiennes et aux célébrations religieuses. Le village dispose également de deux grandes mosquées construites par des ressortissants. L'une d'entre elles fait actuellement objet de travaux de construction, illustrant le dynamisme de la communauté et sa volonté d'améliorer les conditions de pratique du culte. Ainsi, entre son riche passé historique, son héritage religieux, son dynamisme économique et la cohésion exemplaire de ses populations, Saboula demeure l'une des localités de référence du département de Falmey. Fidèle à ses traditions, tout en étant résolument tournée vers l'avenir, elle continue d'écrire son histoire et de contribuer au développement socio-économique du pays. Vision 24, la radio et la télévision.